الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على سيد ولد آدم وخاتم الأنبياء وعلى آله المجتبى وعلى كمل أتباعه من الصديقين والصالحين والشهداء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم المكين الأمين الرؤوف الرحيم. بعذرم دم بر درت پر خطا، کریما ببخشائے بر حال ما، خلاصی بخواہم شب و روزہا، کہ ہستم اسیر کمند ہوا۔ نسیما جانب بطحا گزر کن، نسیما جانب بطحا، اے ہوا اگر تیری مدینے چوں تیرا گزر تھی پووے، نسیما جانب بطحا گزر کن، ز احوالم محمد را خبر کن۔ حمد و صلوٰۃ دے بعد نہایت قابل صد احترام نیک سامعین و عابدین و حاضرین، مالک الملک جل شانہ دی مہربانی دے نال اڄ اساں ایں مقام دے اتے اللہ دا قرآن سݨݨ آئے ٻیٹھے ہیں، نبی دا فرمان سݨݨ آئے ٻیٹھے ہیں۔ اے ڳالھ ولا یاد ایویں چا، اڄ اساں اللہ دا قرآن سݨݨ آئے ٻیٹھے ہیں، نبی دا فرمان سݨݨ آئے ٻیٹھے ہیں۔ اور ہک ڳالھ ٻئی وی کراں چا، امام محمد غزالی دا جیلے آخری ٹائم ہے نا، تے مریدیں تے شاگردیں تے خلیفیں پچھیے سوہݨا، کوئی ساری زندگی دا نچوڑ، پوری زندگی دا کوئی مجرب، جو چا ساکوں نقطہ سمجھاؤ ہا چا، جیں نال ساݙی زندگی اچھی بݨ پووے ہا۔ آپ امام محمد غزالی رحمۃ اللہ علیہ آخری ٹائم فرمائے، اپݨے اعمال دے اندر اخلاص قائم رکھائے۔ سبحان اللہ۔ پھر ولا دے بچا، اپݨے اعمال دے اندر، ایمان دے اندر، کلمے دے اندر، نماز دے اندر، ہمسایہ گیری دے اندر، رشتہ داری دے اندر، برادری دے اندر، اللہ نال معاملات، مخلوق نال معاملات، اپݨے نال معاملات، اپݨے جھڳے تے کنبے نال معاملات۔ سمجھدے ٻیٹھے وے؟ اخلاص دا کیا معنی ہے؟ اخلاص دی تفصیل دا ٹائم نہیں میݙے کول، 5، 7 منٹ سارے۔ اخلاص دی تفصیل دا ٹائم اے ہیوے کہ جیویں کھیر وچوں مکھݨ ہے، ایویں تیرے عمل، تیرا ایمان خالص ہووے۔ اے وچ ملاوٹ تے گند بلا۔ الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون۔ ملاوٹ نہ ہووے، وچ او وی تے وچ اے وی، وچ اے وی تے اے وی، ایں تھی آواں تے اوں تھی آواں۔ حج پڑھی آواں، جیلے ولساں لوک مبارک نہ وسن۔ حاجی صاحب السلام علیکم، الحاج۔ ڳل ڳئی سب شے۔ قرآن میں پڑھدا ٻیٹھا، ناراض نہ تھیوے میݙی ڳالھ تے، سبحان اللہ نہ آکھ، میں راضی ہاں۔ او تہاݙی سبحان قسمت، اے نہ آکھ، میں راضی ہاں۔ اے ڳالھ ہیوی جو جی، ذرا حساس ہے۔ میں پڑھدا ٻیٹھا، میݙا مقام اسلام آباد پہنچ ونڄے ہا، ولا اتھاں میں ٹی وی تے آ ونڄاں ہا، ولا میݙا اعلان کرن ہا، اے جامعہ ازہر چوں تازے تحصیل فارغ ہے۔ میں وݙا عالم سݙیجاں، وݙا قاری تے وݙا غازی تے وݙا نمازی تے وݙا حاجی تے وݙا حجازی تے میݙی خیرات، فلاݨے جی 95 دیڳ سی فلاݨے پکا ݙتی۔ فلاݨا ݙیڈھ سال دے اندر حافظ دی ڳایا کرے۔ میکوں شہرت ملے ہا، دولت میݙی ٻہوں ہووے ہا، فلاݨا ݙیکھاں نعت خواں 2 لکھ روپیہ گھندے، فلاݨا 5 لکھ روپیہ گھندے، فلاݨا ریٹرن ٹکٹ، فلاݨی آندی پئی ہے۔ فلاݨا کہ ٻہوں نیک بندہ ہے، وݙا صوفی عشق والا بندہ ہے، وݙی محبت والا بندہ ہئی، وݙے ذوق والا بندہ ہئی۔ وݙا قابل زیارت ہے، ݙٹھے وے، تسبیح ݙیکھو، شکل ݙیکھو، ݙاڑھی ݙیکھو، پٹکا ݙیکھو، جبہ قبہ سارا نیکوکار، اے سارا گند بلا وچ نہ رلا، کھیر کوں کھیر رہݨ۔ سبحان اللہ۔ اگر اعمال دے اندر اور ایمان دے اندر اخلاص ہویا، سݨو رمضان شاہ کولوں، زندگی دا پتہ نہیں۔ اگر ایمان دے اندر، اعمال دے اندر، اللہ دی سنڄاݨ دے اندر، نبی دی پہچاݨ دے اندر، اگر تیݙی زندگی دے تمام معاملات دے اندر اخلاص ہویا، خالص اوندی رضا ول، انشاءاللہ علی ہجویری دے کٹھے ہوسے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ معین الدین اجمیری دے کٹھے ہوسے۔ سبحان اللہ۔ ہند الولی دے نال ہوسے۔ سبحان اللہ۔ مہر علی دے نال ہوسے، غوث جلی دے نال ہوسے، میݙے پیر علی دے نال ہوسے، میݙے نبی دے نال ہوسے، رب جلی دے نال ہوسے۔ سبحان اللہ۔ انشاءاللہ۔ آیت دا میں ترجمہ کوئی نہیں کیتا اڄاں۔ ترجمے توں پہلے ہک حدیث یاد آ ڳئی۔ اور ہک ڳالھ یاد رکھائے، رمضان شاہ غلط مشورے ݙیوݨ نہیں آیا ٻیٹھا، گھروں ایویں نہیں ٹر ڄلدا۔ میݙے رب کوں پتہ میں کیوں ٹر ڄلدا، تے میݙا اللہ ہی ڄاݨے، تو کوئی پتہ نہیں۔ ایویں نمھی کھاݨ آکھݨ آ ٻیٹھا، اے گھاٹے دا سودا نمھی ݙسݨ آیا ٻیٹھا، اے او نفعے دا سودا ہے جو جݙݨ ایویں جیویں جنہیں ایویں کیتے۔ او خواجہ اللہ بخش، پیر پٹھاݨ جا جوانا آہدا ٻیٹھا، منگ کیا منگدا ہے؟ سبحان اللہ۔ آوے کراڑ قرضے گھنݨ والا، تاں آہدے بکھا، کئی شے کوئی نہیں سئیں۔ ونڄ میݙے مصلے دے تلے پیسے پئین، چائی ونڄ۔ جیلے تلے چاہدے سی، دنیا دی نئیں پئی واہندی، پر ویسے دنیا کوں قدمیں دے تلے رکھیے، یار دی محبت اتے رکھی ٻیٹھے۔ سبحان اللہ۔ گھاٹا نمھی ݙساوݨ آیا ٻیٹھا، نفع ݙساوݨ آیا ٻیٹھا۔ جݙݨ دنیا آڑے آ ونڄے، وچ اڳوں کئی شے آ ونڄے، وچ رکاوٹ آ ونڄے، ایویں حرام تھی ویندی ہے عبادت، ایویں بندگی حرام تھی ویندی ہے، ایویں نیکی خراب تھی ویندی ہے، ایویں عشق، ذوق، کیف، مستی، وجد، حال ایویں خراب تھی ویندے، جیویں کھیر اچ پیشاب ونڄ پوے۔ اے میری ڳالھ یاد رکھائے۔ کلھے ٻہہ کے گھنڈ کر کے سوچائے بیٹھے۔ 4 منٹ سارے رہ ڳئے۔ دعا کر شالا چارے پار خیر ݙے۔ آمین۔ تہاݙے وی تے میݙے وی۔ آمین۔ تے جیڑھے دلوں سمجھدے بیٹھن تے سوہݨا سݨدے بیٹھن، انہیں واسطے میری پہلی دعا ہے۔ لیکن میں وانجھ والا بندہ نہیں، میں نبی دا غلام تے نوکر ہاں در دا۔ میری دعا سب واسطے۔ ہک شخص آیا میرے نبی دے سامݨے، حدیث پہلے سݨ، ولا ایندا ترجمہ پیش کریناں۔ اے موضوع میرا ٻہوں وݙا، جمعے دے مطابق ہئی، تقریباً گھنٹے ݙیڑھ دا ہئی، لیکن میں ایکوں بس منٹ اچ پورا پیا کرناں۔ شخص آیا، وضو والا پاݨی تمدا ودا ہس، ایویں سادگی نال سادے کپڑے، ایویں آئے میرے نبی دی بارگاہ دے اندر، صحابہ دا مجمع لڳا پیا، ایویں آئے، ایویں آندا، ایویں جو آئے نا، حضور فرمائے، "او جیں جنتی کوں ݙیکھݨا، ایندے چہرے کوں ݙیکھے۔" جیں جنتی ݙیکھݨا ہووے، ایندے چہرے کوں ݙیکھے۔ حضور کوں پتہ لڳدا، فلاݨا بہشتی ہے، فلاݨا جہنمی۔ بخاری شریف لکھیا کھڑے، ہک شخص اٹھی کھڑے، او آکھیا، "میرا ابا کون ہے؟" میرے نبی نے فرمایا کہ "توں صحیح عبداللہ بن حذافہ ہے۔" حلالی پتہ ہے۔ ٻئے ہک بندے پچھیا، لوک میݙے نسب تے شک کرن، آپ نے فرمایا، "توں حلالی نہیں۔" حضور کوں جہنمی دا پتہ لڳدا، حضور فرمایا، "فلاݨا جہنمی ہے، فلاݨا جنتی ہے۔" حدیث پاک ہے۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، مٹھی توں تھی ہے۔ یار، 27 رجب دی رات، جیلھے سوہݨا آپݨے لکے یار کوں بے پردہ دیدار کرا جو۔ سبحان اللہ۔ تو خدائی کنوں لکا بیٹھے یار کوں، جیندی خاطر جہان پیدا کیتے۔ اے جنتی ہے۔ حضور فرمایا، پکی مار کے بھی لواں وچ، ماشاءاللہ، علماء موجود ہن بالکل۔ سݨدے وے عشرہ مبشرہ۔ اے کݙی سوچیے وے عشرہ مبشرہ، اے کون ہن صحابہ جو؟ بیعت رضوان والے، خلفائے راشدین، اے کݙی سوچیے نا؟ عشرہ مبشرہ، 10 او صحابی جنہیں کوں کملی والے جیندے جنت دی خوشخبری ݙتی ہے۔ أبو بكر، أنت في الجنة۔ عمر في الجنة، عثمان في الجنة، علي في الجنة، طلحة في الجنة، زبیر جنتی، فلاں جنتی، فلاں جنتی۔ 10 صحابہ میرے نبی نے ہک ڳݨ کے سݨائن، معلوم تھیندے اللہ ݙسیندا ڳئے، محمد سݨیندا ڳئے۔ میں عرض کردا پیا ہم، حضور فرمائے جنتی ہے۔ جیڑھی میں موضوع نال ڳالھ ہے۔ ہک صحابی، میں اٹھیا، میں کہ ایندا میں پچھورا کریناں، تحقیق کراں، جیکوں نبی سݨا ݙے جنتی ہے، ایندا عمل کیا ہے؟ ایندا عمل کیا ہے؟ آدھے میں ٹکیا اوندے کولوں، ترے ڄݨے مہمان تھیا، اوکوں ݙیہدا رہ ڳیا۔ کوئی لمبے چوڑے نفل ای کائناں، لمبے چوڑے قیام ای کوئی نہ ہن، نماز ای ٹھیک ہے، نفل ای ٹھیک ہن، تسبیح ذکر اذکار جیویں ہک ہوندے عام، ایویں معلوم تھئے۔ میں کہ کوئی خصوصیت والی کوئی شے نظر آوے ہا، جیلھے میں پہنچا، میں کہ ایندی وجہ کیا ہے؟ میں کہ سوہݨا، میکوں ݙسا، تیرے بارے حضور فرمائے، اے جنتی ہے، تیرے کوئی خاص عمل ای کوئی ہے؟ روٹین والی تیری عام تے عبادت ہے، لیکن او کیڑھی چیز ہے جیندی وجہ کولوں بی بی آمنہ دا لال آکھے کہ جنتی ہے؟ او آکھیا ہک شے ہے، نمازاں، ذکر وغیرہ تاں تہاݙی کارݨ، باقی عام لوکاں کارݨ، لیکن میݙا دل صاف ہے۔ سبحان اللہ۔ بغض کولوں، حسد کولوں، جیویں بابا بلھے شاہ آکھے، پہلے اکھلی صاف بݨاویں۔ پہلے اکھلی صاف بݨاویں، روڑا مٹی دھوڑ ہٹاویں، پھر اکھلی اچ چیݨا پاویں، چھڄ صبر دا رکھیں تیار۔ سبحان اللہ۔ جیڑھی میں آیت پڑھی، ٹائم پورا تھی ڳئے۔ آیت پڑھی میں تریجھا پارہ ہے، قرآن پاک، رب رحمان فرمائے، محبوب، قل، توں آکھ ݙے۔ اللہ ڳالھ یار کولوں اکھوائی ہے۔ ڳالھ کیڑھی شے دی ہے؟ ڳالھ اللہ دی محبت دی ہے۔ نبی توں آکھ ݙے۔ معلوم تھیا زبان رسالت کولوں ساکوں اوندی محبت دی خوشخبری ملدی۔ توں آکھ ݙے، إن كنتم تحبون الله، اگر تساں اللہ نال محبت کرݨ چاہندے وے، فاتبعوني، میں محمد دے قدم تے چلو پچھوں۔ سبحان اللہ۔ ٹھیک ہے؟ فاتبعوني دے اندر تاں غیر اللہ ہے۔ تے محبت کولے اللہ دی، متلاشی اللہ دے، محبت کولے اللہ دی، تے ول چلݨے نبی دے قدم تے۔ اللہ فرمائے، ہاں، ہاں، میں ہر کہیں کوں نہیں ملدا، میں ٻیا کہیں کوں نہیں ملدا، میں اوں کوں ملدا جیڑھا یار دے قدم تے چل کے آوے۔ سبحان اللہ۔ يحببكم الله، اللہ تہاݙے نال محبت کریسی۔ ويغفر لكم ذنوبكم، اللہ تہاݙے گناہ معاف کر ݙیسی۔ آمین۔ والله غفور رحيم، اللہ بخشݨ والا مہربان ہے۔ آمین۔ میں کوئی کما حقہ اتنا ٹائم نہیں بچا۔ ویسے اڄ میݙا قصور کوئی نہیں، اڄ قسمت دی ڳالھ ہے، قدرت دی ڳالھ ای میں بݨ ڳئی ہے۔ میں بیٹھا ہوندا رش اچ، بندے، اوں آکھیا میں جلدی، میں پہلے تے، اوں آکھیا میں نوکری بݨدی، میں سائیکل موٹر تے میݙے ٻال، ایں میں رش اچ بیٹھا بھی، میݙے فون یا ٹائم اڳلے سائیڈ ہے۔ میں 9:30 شاید پہنچݨا ہا، اندازہ ای میں متعلق کہ 9:30 ختم ہے، میں بھل ڳیا۔ ایں ڳالھ میں آ ڳیا ہمی، تے میں الحمدللہ تقریباً 8:30 دا۔ تے میݙے سڄݨو، میں جناب دے سامݨے عرض کرݨا چاہاں کہ ترائے منزلاں طے کرݨیاں پوندین، ایندا ادھار رہ ڳیا۔ کتھے تہاݙی ساݙی قسمت میل ملاوے، جے جمعے تے تشریف گھن آسو، میکوں ول رلوائے چا کہ او ترائے منزلاں کیڑھے ہن جنہاں یار دی محبت والے ہن۔ او فنا فی شیخ ہے، او فنا فی رسول ہے، او فنا فی اللہ ہے۔ ایکوں انشاءاللہ ایویں پیش نہ کریساں، ایکوں صوفیانہ رنگ لا کے پیش کریساں۔ سبحان اللہ۔ اللہ کلمات قبول فرما، آمین۔ وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين۔